Digga meese nu Kafatse televizhina ayixuson do. Nu saata bona Tsaaratse neeke yeke woriya um awenabi taani Admas Petros da taan afti dooniti. Debubo yaafa woddo satsende kilile CRFLna REDD Plus eese Projectane haftisen kiita sumi manka be osendine hafti elqe sumik Bongiko zortako gayen. Wore ya tu keneri kilile taate dans qabe atum Dorcay Qadakako Hayiboto. CRFLne REDD Plus Projecte gaatsen taate kiitatsen den yeeta hamoshencha teknoloji keeri de'ennes kisembe. Madiriki tuuka kilile finance biire halafena atsena wosenecha Tomasi CRFL eesene REDD Plus eese Projecten elqa bo oseren juufe gaatse limata wotinosh kogoshencha cile kuye limata tatoshencha kiititose kiite mirqe boqe damben Xeqlay Minister Abiy Ahmed Doktera doomisen cile kuyende kiita ek bonoshencha bonnose kiitendi bestoy de'ennes gochkisembe. REDD Plus Projecta kilili 29 woredendish qay yeke CRFL eese Projecta Kafatse zoni woredendishine boqala hamoshe kiitane seera kaaye boken tuuko goshenche damba laagitoshencha hizbende gorti qay do'a tatsoshencha kiita kiititoses atsena wosena elqisembe. Atsena wosenecha nashenneri aande Projectendi iseren inte sheeni meese doomen kiitittos doy de'en antsa boqe Tophiye taaten hafti gaatiti Projectendi irtantse dooza issa 2017 inte doomi REDD Plus baare sheeni gaatsa ga oshencha sumi de'ennes kisembe. Kilili kuya laagose borendish juufe limate sheeni de'en biire halapmazi naazi Asrat Gebre Maryami barencha kilili yeri kaden borendis tatsoshencha toya danoshenchane imoshencha kilili boken meese politike elqa omphi danoshencha gaatse kiita danennes kisembe. Are taata yekiteneri gaatsose dirijitende gaatsa gutses bi atsi tera asrati yeka yeke yeri kaden gaanendish qay ontsisi gaatsitoshencha sinisi kadiri bonnose CRFLne REDD Plus Projectende finance boki gaatsoy de'ennes kesembe. Han ende mabtane diggane kelisa hizbe taate golendi issa woshti kitita besta naagiso serisko ocen. Debubo yaafa woddo satsende kilile mashtendine mahaberawe manke biira tatisen Shakatse zoni Tepi katamiko zortako gayen. Wore ya tu keneri kilile taate dans qabe daakako den. Debubo yaafa woddo satsende kilili mashtendine mahaberawe manke biira Afrike 35ne keeren boqe darajen qazako 34ne keeren wonta boqisi umosh geyitis ontsiri han endisi bo osi kiitako kititpo iyezos kalise qarane Afrike han ende bozba meesi yeke yeke tatisane Shakatse zoni Tepi katamiko meesiko feeshen. Debubo yaafa woddo satsende kilili mashtendine mahaberawe manke biire halafena atsena Ginnet Makuri kilili darajen han e mabtane diggane hafti gaatsis kelisiri mankis be osende baqa besha kadiseners wona shenna. Afrike han ende bozbako kilili daraje darajen de'en taate golendi meeson woyners nashen halafena eren ganchiri bonnos han endisi maadiri 2 miliyone biriqa beshe gaanna kicisa maada qaranersko nashenna. Biira mabitane diggane hafti tatisen boken kelisiri manka be osende atsendisi haftisen gammendisi om'en maadane kalisane danoshencha beshe kiita potison de'eners nashennena 163,190 yeke yeke mankane timirte keetiqa obtati eqen han endisi timirte keeti kadise kiita kititenersko utisenna. Yeka yeke mankendine timirte keetiqa obtati kadisen na'indi timirte keeti woshosh kiita miniko hamoshencha ucenna. Taata han e na'indi mankiri gola imi haftisen diqis kelisiri kititon de'enersi utisen halafena han e na'indine kaddon den medhane medhe kiitendi maadhiso seris kaden goliri babaqa ba daraje darajen maada koytiso serisko elqisenna. Han ende medhe kiitendisi mintsi ontse wuxxeta woyoshencha miniko kiita naagiso serisko besenna. Han ende mabitane gaatse boken woddos irtendis wotiri taata miniko kititton deeners nashen zoris kallosi ari atsendi han e giidis gaatsis eqisi timirten ontse wuxxeta eboyri kadiseners nashen kiita atsende faxe bokkane idima bonkada giide kiitiri kadisos atsende sumi xalma hamane higgane naagisoshencha deeners ari atsendikko uttisen. Wuriseren hadaren diqisiri han endisi wosti diqiso sendiri ontse kiita kadisen goliri galatane shillimatakko imisen. Madirekakko federale mashtane maabirawe manke ministera kilile gamme zoone ukkurendine manka osendi han endi parlame abalendi keytisen wofendi dani timirta kadisosh yeezosi medhe kiitendi beyisirikko giddisa be'a eren zorako potisen. Hizbi saftisen diqe xirata naagise bokka diqe limatis kelisa deenersko Gimbi worada aqisa arsen. Kafatse zooni Gimbi woradikko Hibireti Carabi 6.1 kilomitira Uufe Carabi Carabe tagi 19.5 kilomitire bokkendisko maraqisa hizbendirisko firqisen. Daakako deen. Maraqiseren indane wosa obsen woraday waanna aqiso sabi naazi Tibibiru Asafikko hizbende tatisi aqise diqe limate ocis wosha immon beshshe kitendisi kititton deenersko nashennabi 150qa beshshe hizbende deen worada kadiseners elqisi hizbende maadisko daaki onthane xirata naagisen bokke limata xalmison deenersko elqisi hantha phoniri maada ga'in hizbendirikko galatakko phonthen. Bokka boqe diqiri waannabe iyezen aqisosabi worade darajen 43.36 kilomitire bokka kititiri elqispakko 48 kilomitira kititeners nashi bokkis phontha worade darajen 98.5 kuchi phonenersko nashenabi maraqisen bokkisi kilile bokke biira wosti aqiso shencha elqisi hizbakko kitisen bokkisi Taaribe Yesus elqane naago shencha oocen. Zoone transportane bokke maamire halafazi naazi Zemedo Andargikko babaqen badaniqa 2017 Tophiye enti bajeten zoone darajen hizbisi haftisen gaannisi kicisiri elqa elqisen elqiqa beshsha kicisenersko nashen. Gimbe woradakko hizbisi haftisen bokken bokkane yeke yeke kitendisi bokke limate kiita kititton zoone darajen sine gola um'inersko uttisen. Kilile transportane bokke biire nantinne halafmazi injiner Geediyoon Istifanosikko badaniqa kilili isse woradiri isse bokka Yesus elqane doomisen bokke limaten Kafathe zooni onthane yekisen mirqe sumi deenersi nashikko Gimbe woradakko bokkiri imen golakko onthane galatisen mirqa iyezen. Kafathe zooni Bilxigine parte politike bokke zarfe halafmazi naazi Taakkele Taamirikko badaniqa Bilxigine parta hizbende diqe bokke oociri wosha immiri medhisen partabe iyezen. Goshe kiitane eesane miye geytisane buuna eende gaxe goshen onthe wuxxeta bestenis uttisi besten qabalendi de'en goliri hanthako maraqisen bokka gaaththirikko beshshabe iyezen. Ere sumikko baare gaaththiri imen athendiri shillimatane galate worqatakko imisen. Ere phorikko elqakko imen phore athendi beshsha imirseners nashi hare bokkisi Taaribe Yesus elqane naagi um'i gaaththa nu daani koytisos mankabe yezikko elqakko imen. Ma'a minthe programe madane 11 miline birqa beshshe gijane kitisen gijende zal'e gola maraqisa hizbendirsko firqisen. Wore atukennere kilile taate dansqabe attum Dorcay Qadakako hayboto. 11 milyon qay kaame biren gixisen Tocci ma qooshoshe gabe gola gixisi diirisennes arsisemben. Tocce worada aqisosabi naazi Taamirati Taaddasi gabe gola meese goshaquse athendi irta woto shencha zoone sheeni done meexe worade hizbendikko gaaxa dano shencha phonnoses nashathi are gaaththa ga'ennes meesen galata onthembe. Dawure zooni taatiri kica keytiso sabi naazi Taariki Akilili maa qooshoshe gabe gola pirqisennes bo'oseren gabe qooshe bokke damba tatso shencha seera laakkes kiititose zal'athendis ombo shencha tatisi pirqennes elqisembe. Boore sheeni inti qay enten gosha qose athendiko aake bokken goshshos daa boora woshtennes bo'oseren qaaye bokken qoosha qose gabe gola gixisi diirisennes de'en daa goshathendiri onthe bokka pirqisennes gochkesembe. Gabe gola goshathendirne zal'athendiri gaaxa imo shencha tate waage bokken ba elqis saatane gola dano shenchane waaga kaali bo'o shenche bokka ooshoste sabine taata kesen dambe bokken hamo shencha phonnoses elqisembe. Ma'e dambe bokka mintho shencha ane programiri gaaththa ga'o sabi naazi Isheti Asiresi gabe gola gamma kicisi 11 miliyone biriqay kesi gixisennes nashathi 45 shayqa kaama phonoshe hizbendi bokka dano shencha yekeke bokken dani tatso shencha phonnoses arsisembe. Gosha goshi aqose athendi melisose ma'a maqisine onthe bokken boqe athendi gaththito shencha phonniri phonnoses ente sheeni 1.5 miliyone biriqay kaame gaaxa tuukkoses kisembe. Yeeta ammose woreden sheeni gixiskari de'en birimi kampaste sheddi soose sheppe gammeri goshshose athendi kiite yunenane melisen maye duuqis kelisko goshencha kiititose kiita keeri be'ennes kisembe. Sheddi gixisen birimi kampasti melisi diqiso shencha are goshathendiko gaaxa dano shencha phonnoses woreda bokka omphi kiititose kiitis keeri be'en athendi gochkesembe. Hari mellose mela beshsha aakane meeke bokken qolo sherqay meliso shencha elqitose onthe gaaxa woshto shencha phonnoses elqisembe. Keeri be'en onthe kiita gamme taate kiitathendine gosha goshshose goshathendine saladhanose bokki de'ennes kesembe. Meeseno telebizhin haydhosondo hantha boneri yeke yeke woriya intini bonson intini hafta dena bitani Admas Butros da eqenu programane hafti donite yeza xafen diggen.